إلهنا، إلهنا، أجزل لنا عطانا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatiman nabiyya wa rasula wa bil qur'ani wa sunnati imama wa bil ka'bati qiblata wa bil mu'mini wal mu'minati ikhwana. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Ureuëng syik lôn mamandum, mari sama-sama tapujoe Po teu Allah. Allahu Ahad, Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rahmat dan seujahteura lakée bak Allah beubrôk bak sidroe aneuëk yatim Nabi akhir zaman hana na teubi óh lheueh gobnyan, yaitu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa illam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Mulia nyang phon-phon that, yaitu seulaku pimpinan dayah nyang mulia nyoe, yaitu Dayah Bustanul Bayani nyang geupimpin yaitu lé Walidi, mudah-mudahan beuseurta Ummi tameulakée beupanyang umu beuseulamat na acara sabe lagée nyoe. Óh lheueh nyan nyang keudua mulia that Abu geutanyoe nyang na di Paya Pasi beuseurta Ummi, mudah-mudahan deungon na gobnyan geubimbéng geutanyoe mamandum. Nyang keu lhée mulia, yaitu Abu nyang na di Keudée Dua, Abu di Julok, dan Abah di Sarah Teubée, dan Abati di Aramiah, Abon Kasih Sayang, dan abu-abu gurée ulôn tuan mamandum nyang ka trok beurhadé bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Meunan cit lom, yaitu mulia keupada ureuëng syik lôn inong dan agam mamandum, dan aneuëk-aneuëk lôn ayah ureuëng syik lôn mamandum, óh lheueh nyan lom, yaitu santri nyang na, yaitu di teumpat nyang mulia nyoe, aneuëk lôn nyang mantong beuet baik inong maupun agam. Singkat mantong dalam watée nyang sangat singkat, ya, tamulai ju nyang phon-phon that, yaitu peurtanyaan Ummi dan Ayah neudeungoe mamandum, mudah-mudahan nak jeuet tacok keusimpulan. Ya, nyang peurtama, peurtanyaan, bagaimana hukum seumbahyang teuntang meuhimpunkan antara, bagaimana hukum sembahyang tentang menghimpunkan antara wakaf dan wasal, serta tidak mengqalqalahkan pada tempat bacaan ayat-ayat dalam sembahyang? Nyang akan geujaweueb nyang peurtama phon, yaitu lé Abon Kasih Sayang. Keupada Abon, kamoe peusilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nyang geutanyoe muliakan Abu Paya Pasi, Abu Julok, Abu Keudée Dua, Abah, Abati Aramiah, Abati Bireuen, Walidi beserta keluarga, kemudian Abon Muhammad Yunus, kemudian Kepala Kemenag Aceh Timur dan juga Kapolsek, Bapak Camat, para gurée-gurée geutanyoe babandum, alim-alim ulama, dan seluruh para jamaah. Kaum muslimin, kaum muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, oleh Abati Bireuen, pertanyaan yang pertama langsung neuajukan kepada lôn tuan. Insya Allah akan lôn jaweueb semampu ilmu daripada lôn tuan. Yang soalnya adalah, bagaimana hukum sembahyang tentang menghimpunkan antara wakaf dan wasal, serta tidak mengqalqalahkan pada tempat bacaan ayat-ayat dalam sembahyang? Jadi, nyoe dua boh poin nyoe. Yang pertama, hukum tapeusapat wakaf ngon wasal. Jadi, meunurot lôn pahami soal nyoe, peusapat wakaf ngon wasal lagée keujadian dalam kalangan tanyoe ureuëng awam kon mandum seubahgian. Cara baca jih muphom daripada soal nyoe, peusapat wakaf ngon wasal adalah, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin." Nyang meunan muphom jih. Kon nyang meunan nyang peugah peutanyaan? Walidi nyang peugah peutanyaan. Nyang meunan muphom jih. Nyan. Kon beumakna atra hanjeuet tawakaf, tajak wakaf. Atra hanjeuet wasal, tajak wasal. Kon keunan sasaran peutanyaan. Sasaran peutanyaan lagée lôn baca sayoe. Biasa bak imum teurawéh, ih, boh rurum bibi raya gohlom mupajoh. Karat tu. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Sambong, wakaf nafah hana meutarék laén. Kemudian, ka meukheun ayat laén. Nyan nyang jeuet peumasalahan. Maka dalam hal nyan, para jamaah sekalian, pertama, jawaban jih adalah salat han bateue. Deungon syarat jih han bateue, apabila bék gadôh huruf. Kemudian wakaf hana geutarék nafah laén, nyoe na peundapat nyang lôn teumé dalam salah saboh kitab nahwu, lam kitab Qatrun Nida. Karena meunoe jih, meunurot tateumé nyan tapeugah, wakaf 'an tingkat diam ka jeuet. Walaupun ada pendapat yang mengatakan, qat'un nutqi fi akhiril kalimah, koh haba bak akhé kalimat, beserta tarék laén nyan baru geukheun wakaf. Tapi meunyoe seandainya hana geutarék nafah laén, seukeudar geuwakaf mantong, seumbahyang han bateue deungon syarat bék peugadôh huruf. Bék geupeugadôh huruf. Cuntoh geupeugadôh huruf lagée geukheun, "Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin," nyan gadôh. "Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin," nyan gadôh. Tapi nyang hana gadôh, "Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin," nyan bahkan na qiraah tujoh, riwayat Imam Susi, cit jeuet idgham minan. Nyan geukheun idgham kabir geukheun. Idgham saghir dua boh geubagi. Pertama, idgham ma'a ghunnah, nyang keudua, idgham bila ghunnah. Idgham kabir jih meusapat dua boh huruf nyang seujeuneh mandua meuharkat, lagée cuntoh ya'lamu ma. Tapeusukon mim nyang pertama, ya'lam ma. Nyan cit jeuet. Meunyoe hana deungong, deungon catatan, bék gadôh mim nyang pertama, "Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin," nyan mantong sah. Tapi meunyoe gadôh, nyan hana sah. Maka dalam hal nyan, para jamaah sekalian, ureuëng baca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan seucara makhrajal huruf, seucara suara huruf masih keuluar lagée aturan syara keuluarnya, walaupun teuntang adab makhraj hana. Jadi, yang penting bunyi qiraah itu masih wujud. Maka, meunyoe meunurot lôn pahami, tabaca-baca dalam ibarah kitab, sah, meunurot ulôn tuan pahami. Cuman, tacipulang teuk bak gurée-gurée geutanyoe nyang laén. Karna meunyoe beumeutuléh saréh lagée nyan, seucara pribadi lôn, hék lôn kalon-kalon hana meuteumé lagée nyan. Sampai hana meuseutôt lé. Ka hék seutôt hana meuteumé, peue seutôt? Abéh wat bak seutôt atra nyan, ujong buet kitab-kitab taseumeubeuet meuteun. Ka hana meuseutôt lé. Nyan nyang peurtama. Jadi, lôn cok keusimpulan bak poin nyang peurtama, meunyoe geubaca Fatihah geujak wakaf tanpa geutarék nafah laén, makhrajal huruf nyan bék jiplueng. Bahkan meunyoe teukeudi memang geujak wakaf, geujak sambong langsong, lagée bak Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, nyan mantong wujud mim mandua, sah seumbahyang. Teuma leubeh gét dalam hal nyan ta-idgham supaya pakon, mantong dalam lingkup qiraah tujoh. Karna meunyoe mantong dalam lingkup qiraah tujoh, nyan sah seumbahyang. Lagée cuntoh, Maliki yaumiddin, hana panyang bak ma, nyan hana meudalée. Lhée droe ahli qiraah peugah panyang, peuet droe peugah hana panyang, nyan hana meudalée. Maliki yaumiddin, hana meudalée. Peunteng beumantong dalam lingkup qiraah tujoh, karna inna hadzal Qur'an unzila ala sab'ati ahraf, faqra'u ma tayassara minhu. Al-Qur'an geupeutron tujoh boh qiraah, baca teuh nyang mudah. Nyan poin nyang peurtama. Keumudian poin nyang keudua, teukeudi hana takalkalah bak nyang patot takalkalah. Ék salah ayat, watée salah ayat, banyak teujadi salah. Watée banyak teujadi salah, kadar kullu dzalika lam yakun. Nyan geukira kalam ajnabi, maka bateue seumbahyang. Meunyoe salah seudikit, han bateue, teukeudi nyoe cukôp le rusak, hana kalkalah. Cit kadang ayat nyan sangat banyak kalkalah, hana geukalkalah ayat nyan. Hai meulaku makhraj, makhraj jeuet keuh watée jameun. Bak nonton-nonton HP, ka keuh beuhe geudong-dong imum ataupun geuseumbahyang. Nyan kiban. Jadi, meunyoe apabila hana geukalkalah, tapi sasaran makhraj mantong na. Mantong na sasaran, artinya keududukan makhraj, qalqalah nyoe adalah huruf halak nyang teubiet bak rukung, mantong na sasaran inan. Artinya mantong wujud makhraj huruf, nyan mantong sah seumbahyang. Keucuali ka geuteubiet daripada makhraj huruf, nyan hana sah seumbahyang. Sebagaimana nyang na meutuléh lam saboh kitab, Fathul Jawad, karangan Ibnu Hajar Al-Haitami, meutuléh, yaitu disinoe apabila ureuëng nyan, ureuëng nyang seumbahyang bunoe, geupeuteubiet, yaitu qiraah geuhnyan daripada makhrajal huruf, ka iteubiet, hana teupéh lé. Istilah jih meunyoe in ka iteubiet lam boh idong. Tapi meunyoe apabila mantong na lam rukung iteubiet in, kongsi ngon boh idong, nyan that. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rot rukung na, rot idong na kongsi. Padahai dalam undang-undang makhrajal huruf hana rot idong jih. Jeuet top boh idong, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jeuet top boh idong. Ladom tayue jeuet top boh idong, maté. Iyyaka na'budu. Kamoe geuh lé. Na nyang meunan. Maka dalam hal nyan para jamaah sekalian, meunyoe apabila geupeuteubiet daripada makhrajal huruf, Kemudian lôn ulang bacut teuk, poin nyang keudua, kiban huköm ureuëng hana geukalkalah? Hana geukalkalah apabila mantong dalam posisi makhrajal huruf, asai teupéh mantong, nyan sah qiraah. Keucuali geupeuteubiet daripada makhrajal huruf, nyan hana sah. Sebagai bukeuti jih na meutuléh dalam kitab Fathul Jawad nyang lôn teumé, lam kitab laén na cit, "Lau akhraja ba'dal huruf min ghairi makhrajihi." Apabila geupeuteubiet seubahagian huruf daripada kon makhraj droe. Meunyoe qalqalah nyan huruf halak, artinya lam rukung, nyoe ka iteubiet daripada lingkup rukung, nyan bateue seumbahyang. Tapi meunyoe apabila teudeungoe lé geutanyoe lagée ureuëng kheun, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad," hana meuhita, meunyoe keudal teupéh, nyan sah qiraah. Tapi nyan bék lagée nyan sabe-sabe cit hai jalan. Sabab tanyoe nyang umum jih, ureuëng dayah ngon kitab lalée, tajwid le hana meurunoe, nyan umum jih. Ladôm Mahli na tamat ka meuluwa geuh sapo, geubeuet sigoe tamat, geuseumeubeuet sigoe. Tajwid nyan ladôm hana geumeurunoe. Ya, nyan inoe talu tanyoe dayah. Maka dalam hal nyan tajwid beuna tameurunoe cit. Ya, maka berkesimpulan menurut ileumé nyang na bak lôn tuan, teukeudi geubaca surah Al-Fatihah geuhimpunkan antara wakaf ngon wasal, bék gadôh huruf. Nyan nyang pertama. Kemudian nyang kedua, yaitu qalqalah hana geukalkalah gét nyan, beuwujud cit bacut qalqalah, bék sampai gadôh. Meunyoe hana wujud qalqalah mubiuk, nyan iteubiet daripada makhraj huruf, maka bateue seumbahyang. Beumeuri cit. Ma leubeh gét bubrat lagée atoran droe. Nyang leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan umi dan ayah, nyan kantong cok sibulan. Nyang keuneuk peugah, seuring tanyoe baca meuseu teukeudi Quran atau bak doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Tasambong, ya, wasal atau ngon wakaf nyan, yaitu peutakheun lagée haba abon sak nyoe, kan, maté tapi mantong nafah. Ya, nyan kira-kira meunan ureuëng cit lôn jeuet. Meunan cit qalqalah, nyang lagèe na geupeurunoe di jameun kutubu jadin, nyan beujeulaih. Yalid, yalid. Bèk meunoe pih yalid. Bèk, yalid. Beumeunan jôk. Nak bèk salah. Cuma nyang peunteng lom nyoe nyang le that uroe nyoe qiraah ngon nahu sang-sang teupeue, padahai hana teupeue. Maka teuh na qiraah dan nahu dan saraf, nyan ureuëng nyan ka na keuikhlasan, ka na tawadhu. Meunyoe peutakheun lagèe haba sak nyoe, meunyoe qiraah mantong le that beukabeh ureuëng. Teuingat abati, Abu geuikot imum aneuëk miet glah lhèe di Hidayah. Tapi teuh hana beutôi baca, hana geupeugah Abu, eunteuk teuh lam beuet geupeugah. Beurati sidroe ureuëng seumbahyang meunyoe adoh ingat gob hana beutôi baca, hana khusyuk, cit tanyong lé. Gadôh ngon taingat ureuëng, yaitu hana beutôi qiraah teuh dalam seumbahyang, tapi nyang qiraah nyan beubeutôi. Tapi meunyoe taseumbahyang phôn, yaitu tahana ureuëng baca nyan hana that beutôi, dan nyoe meu ta adoh teuh até teuh keu nyan, lé tui, ibaca Quran, ipri Quran, beurati phôn kon hana khusyuk. Oh nyan teugaga han meunantang ngon nahu. Lagèe ideh bak malikin nas. Maliki yaumiddin. Bak malikin nas hana teudong bak ma. Bak maliki yaumiddin teudong. Ngon nahu teudong hana jeuet, hana teudong jeuet. Baik bak geutuléh teudong lam Quran maupun bak hana teudong nyang teujeuet di nahu lom. Maka seuring lôn deungoe ureuëng qiraah geukheun, "Peue ada carông that kitab?" Peue takheun nyan, bacaan seumbahyang hana meuroh pih. Geuseuôt lé ureuëng carông kitab, peue carông that teuma bacaan, anggota tujoh meukeuteupeue ridho tan. Nyan teuh tacok keuseumpulan mandua beutôi. Cuma harus cit lôn bagi Abu, beutapeumulia sama peumulia. Bèk riah inan. Mudah-mudahan bacaan geutanyoe tameulakèe itu bak Allah beurôh. Nyoe noe mantong. Ya, bèk trép-trép, ya, Abu meu-10 minèt atau 5 minèt untuk geutasahih lé Abu, yaitu keudè dua. Ya, peutanyaan tanyoe nyang phôn Abu, Abu tasahih bacut thèe, Abu di keudè dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teuma mat watèe, maka keuhormatan mandum kepada gurèe-gurèe mandum, hana teupeurinci meudeh, secara global mantong, sabab meuingat watèe. Pada bapak-bapak, ibu-ibu mandum, umumi, secara global mantong. Yang penting adalah, ya, masalah yang pertama, memang bak lôn tuan na lôn baca, yaitu kitab tajwid. Antara laén geujelaskan sinan, berarti mambari siplôh tajwid, ilmu tajwid. Antara laén geupeugah sinan mambari siplôh, memang nyang tabot satu persatu. Hana jih, hana sit watèe. Tok nyang penting mantong. Antara wadih, wadih meutajwid adalah Rasulullah sallam. Nyang digeubri na. Hukumnya wajib tajwid. Di mana saja, menurut pertanyaan tanyoe, bagaimana hukum sembahyang tentang menghimpunkan antara wakaf dan wasal? Nyoe tacok nyan, tercantum dalam mambari siplôh, nyan ka meulanggar tajwid. Meunurot Abu Kulintang, "Aghfir lahu warhamhu." Abu Kulintang peugah, sabab geudeungoe kamoe baca, "Wallahu ahad, Allahu samad." Hana "Wallahu ahad". Hana. Hai memang kamoe ada dalam sawa kamoe. Maka geutegur lé Abu nyan, "Hai hareuem nyan, wakaf secara wasal. Wallahu ahad, Allahu samad." Memang makna jih han gadôh. Tapi kana bunoe, geupeugah lé Abu hareuem hukôm wakaf secara wasal. Sesuai dengan yang tercantum dalam mambari siplôh ilmu tajwid bunoe. Yang menyatakan bahwa hukumnya wajib. Sabab mambari siplôh tu hukum wajib tajwid. Apakah tabaca dalam sembahyang? Apakah di luar sembahyang? Hukum wajib. Maka kita nyang wajib bila tapeubuet meuteumèe phala, tatinggalkan meudosa. Nyan ban kesimpulan yang pertama. Apakah dalam sembahyang atau luar sembahyang? Yang menyangkut dengan sembahyang, menghimpunkan antara wakaf dan wasal serta tidak mengqalqalahkan. Jadi hana mengqalqalahkan termasuk nyan cit. Apa? Tajwid, hukum tajwid mesti diqalqalah jih. Maka ka dua boh, artinya, kita nyoe wakaf wasal haram, cocok jih dalam mabadi siplôh. Qalqalah dan mengqalqalah juga haram. Kan? Meunyoe lam sembahyang, nyan na ukuran jih. Ukuran jih tanyoe, apakah geupeuna lahen? Lahen arti hana roh takheun, hana tajwid. Lahen tabagi dua. Nyoe lam sembahyang, ya beuna luar sembahyang sama. Mesti dia pakai tajwid. Dalam sembahyang atau luar sembahyang. Nyan kesimpulan jih. Yang kedua, masalah kita nyoe membatalkan sembahyang. Apakah na lahen bunoe, apalagi bak Fatihah? Rukun-rukun qauli. Meunyoe lahen ubah makna, nyan bateue Fatihah. Bateue sembahyang. Itu nyan iktikad makmum. Imam nyan. Tapi meunyoe hana ubah makna, haram aja. Sesuai dengan bunoe, mabadi siplôh jih, hukumnya wajib tajwid. Apakah dalam sembahyang atau luar sembahyang? Maka, ureueng kasa nyang keunan meuteun jawaban lôn tuan, ya, lôn peugah, lôn beusandarkan kepada Abu Kulintang, "Ighfir lahu warhamhu." Sambil lôn berdoa. Ila keumantong. Semoga Allah akan afwan dunia akhirat. Dalam baca Quran. Jadi, hanya sia-sia baca Quran, kalam Allah Taala. Nyoe keuh nyang mantong. Ya, dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, umi dan ayah ka sama-sama tadeungoe Abu di Keudè Dua penjelasan tentang yaitu wakaf dan wasal. Berarti hukum jih lam qiraah nyoe, umi mandum dan ayah, ureueng chik lôn, yaitu wajib. Mantong ari wajib ka sama-sama teuh, yaitu jeuet teuh. Meunan silom qalqalah nyan beujeulaih deuh. Ya, kareuna geupeugah lé Abu, apabila meubah makna. Nyoe ka keu bateue seumbahyang. Ya, meunyoe mubah makna. Cuma nyang teubayang lagée Abon kasih sayang peugah bunoe, asai bék teubiet daripada qiraah tujoh cit. Ya, meunyoe makna hana mubah, ada Abu Keudè Dua pih, han bateue seumbahyang. Ya, cuma Abu pih sanyoe rui mata Quran bupah dina, karena menentukan rukun kaulian, ya kan? Cuma enteuk tahimpun ngon nahu, ngon saraf dan sebagainya yang lain, ureueng chik lôn. Karena meunyoe hana paih bacaan pih akan meugeusé, ya, makna jih sigoe-goe. Lagée tasydid. Ya, nyan tasydid, ureueng chik lôn. Peue treuk tasydid? Keuneuk seuôt sigoe mi, peue treuk tasydid? Nyang cadu nyoe keuhan, aneuk miet han muphom. Peue treuk cadu? Tasydid. Peue treuk tasydid? Cadu. Nyan adak tapeurunoe, adak kiamat han muphom aneuk miet. Tapi ban takheun, peue treuk tasydid? Huruf dua, huruf ganda. Nyan dusoe jih ureueng phom. Dua boh huruf atra nyan. Farra, farara. Jalla, jalala. Iyya, iyaya. Nyang peujeuet meunyoe na ureueng dong imum, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan sah Fatihah gobnyan. Tapi han tabi dong imum geuh. Hana, yaitu tasydid. Karena tasydid nyan huruf dua jih. Ban ka taboh dua boh huruf, tinggai saboh, biasa, yaitu si mubah makna. Ya, kiban mubah makna, ureueng chik lôn, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkaulah yang kami sembah, hai mata uroe. Kepada Engkau yang kami minta pertolongan. Jiôh jih pajoh makna. Nyang peue jih tasydid nyan bék neukheun cadu lé, dai-dai ngon aneuk miet. Huruf dua boh huruf. Muphom jih ureueng? Jalla, asal jalla, jalala. Nyang meunan tapeurunoe aneuk miet qiraah. Nyang sang 'èh nyoe lôn rasa ilée Abu mandum-mandum. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, ureueng chik lôn, karena kesimpulan nomor yang pertama. Shalatu